মৌলানা আহমদ হাসান সাব রহমতুল্লাহ আলাইহ কর্মচারীরে যেত্তে হইয়্যে, হদ্দে আঁত্তু সদরত্তু ফুছার লই আই, সদরর এডে গেইয়্যে। অতদিন বুড়া মিক্কা, ফঅল মিক্কা মানুষ উগ্গা ইবা বলে চিয়ার টেবিলত ন হাইবো, নিচে বইয়েরে হাইবো দে, ভাত দিয়ুম না। হদ্দে দেগই, নিচে বই হাইলে আরো ভালা না? কাস্টমার উগ্গা বেশ বইত ফারিবো। হানা হার। নিচে বইয়েরে, চিয়ার টেবিলত ন হার, দস্তরহানা বিছাই, নিজে সুন্নত মত হানা হার। ঢাহাদি চিয়ার টেবিলর মইধ্যে জেন্টলম্যান দুয়া ভদ্রলোক, উনারা বই বইয়েরে ডেন আতে হাদ্দে সিগারেট, বাঁ আতে হাদ্দে চা। মৌলানা আহমদ হাসান সাব যেত্তে হানা শেষ গরিয়েরে ফিলেট ইয়ান ফুছিয়েরে হার, আড্ডি চুই হার, অঁউল চাডিয়েরে হার, ইন তো সুন্নত। ইতারা দেইয়েরে বলে বেজার লাদ্দে। মৌলানা আহমদ হাসান সাব রহমতুল্লাহ আলাইহিরে হঅদ্দে বলে, "হুজুর, অনরার দেশত কুত্তা কি হায়?" ইয়ান মানে কি হইলো দে ইয়া? কুত্তাল্লা কিছু ন রাহর, গেন গরি বেগ্গিন হাই ফেলর, হঅদ্দে। মৌলানা আহমদ হাসান সাব রহমতুল্লাহ আলাইহি হঅদ্দে, আঁরার দেশর কুত্তুয়া ডেন আতে সিগারেট হায়, বাঁ আতে চা হায়। امام الاتقیا احمد حسن شاه، امام الاتقیا احمد حسن شاه، وجودش در جهان پیغام رحمت، حیات پاک شاه نقش هدایت، بگو این گلشن قرآن سنت. যেই পরিস্থিতিত থাইবেন তহন নবীর সুন্নতরে যদি প্রাধান্য দিয়ন, অনত্তুন বারা বড় আশেক ফিতিবিত আর হনিকিয়া। এতল্লা নবীর মহব্বত আছে, ইয়ানর প্রমাণ অইয়্যে দে নবীর সুন্নত অনুযায়ী চলো, ইয়ান অইয়্যে দে নবীর মহব্বতর প্রমাণ। তইলে হউয়ান জিনিস কইলাম? এক্কান অইয়্যে দে আঁরার নবী বড়, এই নবীর মহব্বত অন্তরত রাহো, এই নবীর মহব্বত আছে দে ইয়ানর প্রমাণ হিসাবে নবীর সুন্নত অনুযায়ী চলো। এই তিন্নান হাম যারা গরিবো, উউন অইয়্যে দে আল্লার পয়গাম্বরর সত্যিকারর আশেক, সত্যিকারর। আর এই তিন হাম যারাত্তুন নাই, ইতারারে গেইল ন দিবে। হবরদার, হনিকিয়ারে বেদাতি হইয়েরে ন টেসারাইবে। ইতারা আঁরারে ওয়াবি হউক, যেদিন হইবো হউক, এম্মিক্কা অই ঝিম হাডিয়েরে আই যাইবাগই, জুয়াব ন দিবে, উত্তর ন দিবে। ইবারে বেদাতি ন ডাইবে। ইতে যত ডাহিত ফারে ইতারা, আঁরা যত ফুনিত ফারি। নানুপুরী হুজুর রহমতুল্লাহ আলাইহি হইতো দে, হনঅ জাগাত যদি অন্ধকারি অই যাগই, তো এডে ফঅর গরিবল্লা তুঁই লাডি লই বের গেলে আঁধার যাইবো না, তো কেনগরি ফারিবো, লাইট জ্বালাই দিয়ো, অটোমেটিক ফঅর অই যাইবো। যেই জাগাত বেদাত প্রতিষ্ঠা অই গিয়ই, এডে তুঁই মারামারি গইল্লে অইবো না, তো কেন গরিবা? নবীর সুন্নতর বয়ান, নবীর আদর্শ বাস্তবায়ন গরিবাল্লাই টিম গঠন গরি গরি নবীর সুন্নতর হতা হঅত থাহো, বেদাত অটোমেটিক যাইবোই। তৌহিদর হতা হঅত থাহো, শিরিক অটোমেটিক যাইবোই। হইজ্জা ফসাদ গরি, আইন নিজর হাতত তুলি লই মারামারি গরি, ইনর দ্বারা হনঅ